Kowa koin dego ha morogodre, prensa Ngäbe Buglé Panamá, aune mu hogrodo ti tuin kogrodeta aune ti do noin kugue boto nguarbe bodo, huda boto nguarbe te, aune ti do kugue nguendari, hi dogua kride, hi dogua gobran kridre, aune gobran kiadre, aune gobran heniwe ti do sirvire bodo, ti do kugue nguendari dre dre no done gainga kotori teri, aune kotori huera, ye ti do nguendari, ti noin mige tuare kogrodeta mue. Ti ko ño ngobere Napoleón Becker, prensa Ngäbe Buglé Panamá. Ti do biare nede, cacique general Elena Cruz. Niere nuye, cacique, dre done gainga, mo do dre none nere Kusapín. Kogo de gada saborigoide, molorigoide, ko boto nguarbe nede Kusapín, aune mo do dre none nede, hira ño mo do noine, mo do blide kugue ngobere bido Crüsœ Le'i do, dre abongo, dre doneme, ño doneme, ye mo reba niere kogrodeta. Kobo koin guaire kodore teri, kobo koin guaire kodore korogri, ti riba koin bien guaire hogro mu merira aune brare, mamantada guaire. Ti da nede basabado mugira, medare ti bidi, ti bidi ke goda medare, agua kugarigaba nede, ño ne kode, mere umai mindi, ño umai mindi, abago kodakada ne wane Crüsœ Le'i, abago ye bomoin kri hondri, kugarigaba, diririgaba, kobo ye wana abago bomoin hondri, ye bomoin meda, abago ti da koi mige nore nede, moto de da koi mi hudo habado, amane ye ti da raodo murusaire nede, ti nu gubai bare nede, bomoin kri ye abago, bodora odo, ti da ye medo medare nede, kuge nu abago ko kedati, kobo ye wana abago ko ini bi medare, abago ye abago mosodre da abago koi mige da tore hai, kuge nu tibie ye koi mige da tore hai, kobo hondri na mugira, ana ngidengo morabadego, abago ti bra to digarego, komedabedi, basare ne kore raodo, ti da nubai bare, ye goide ti da digego, abago ti riba niere kore. Nian ti guge, nian munda ha kuge niere, drini mue, ye nguanda munge, ño ti bra yara ba niere abago boloa, ye nirunda blide, nirunda munda blide nirume, ye kuge nirungue, munda tuin mue erere munda ngwe, ti bra yan tuin se, ti bra ño bien meda bolo ye korere, ye bedo ti da medare nede, bomoin kri ye de medare, manda hakone, a ti riba bien, kobo koin bien, huda ño gobo di nede ye, ane kuge nede medare, ti da nunaninga nede, kuge nui, basare raode ye kore. Ye korere, cacique general Elena Cruz, arberado cacique, nidere de kugue Crüsœ Le'i do da, hon kugue ye migare udo de, trogoada, krohodo de yede, a mo do sirvire ño, ngobedre da korere moe, ye de bedre uai di da korere moe, ye mo bi ge sirvire ño bodo, dre doneme biare rahere. Ye abago to blidaire, ye ñan tibe kue, amane nunda kabre sirvire habe, tone bare torogua ye da, ye ro bare neme ugade bare, hakuadide, hakuadi ye no nguena hakone, honi, ye bedo ti da rado gida dari go kore. Abago hakuadide blidaire, kodrede, ye to congreso regional, local, en general. Ni ña hede kabo kore, metara hede bere, odoro robaire bare. Odoro kuin wana wana boro bodoreko. Awane kuge toro rado ugarede, an to ni ña ugarede, awane to ugarede. Niri bare ugada abago to tigen torogoda de, krogo hodo yede. Aba ugadra bare ño go ye niri bare ye mige. Ye dere awane niri bare siribi ye wen hakona abago ro bare name ugada bare, o ñagare ugada bare, ye to ugani de ye.